Мендвт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлһтә программ. Студьд Түклҗихнә Җин Светлана. Эндр мана һарцд. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Хальмгин «Вверх» приложеня сән гисн нүүрт һарсн улсла харһв. Энүнә йовудт региона толһач ханлтын бичгүд бәрүлҗ, мана таңһчд иим әмтн олн бәәхнь сән гиҗ келв. Эдн таңһчин җирһлд шунмһаһар орлцдг, эврә бәәх һазртан әмтнд тус күргдг улс. Эдн мана баһ төрскн сәәхрҗ, таалта болдг бәәдлд дөң болна. Цуг эдниг Хальмгин кадров резерв гиҗ тоолҗ болхмн. Ямаран бәәдл тогтв чигн, таңһчтан туста болх сана зүүх кергтә гиҗ Бату Хасиков темдглв. Маңһдур, һаха сарин 17-ла, Олна хүүвин суңһвр эклҗәнә. Суңһврин кампань һурвн өдрмүдин эргцд давҗ, һаха сарин 19-лә төгсхмн. Суңһврин участкс һурвн өдр өрүн 8 часас авн 20 час күртл давхмн. Суңһврин ашар ирх 5 җилмүдин эргцд көдлх Олна хүүвин шин депутатнр шүүгҗ авхмн. Депутатнрин өрәлнь партин тооһар, өрәлнь нег мандатн округар шүүгдхмн. Эн суңһврин ашас ямаран улс зака бичҗ батлхнь медгдхмн. Орн-нутгин иргн болһн кандидатнрт дууһан өгч, эврә тоолвран медүлхмн. Элст балһсн 156 җилән темдглҗәнә. Тогтсн авъясар һаха сарин хойрдгч долан хонгин бембә өдр Балһсна өдр давхмн. Роспотребнадзорин неквр күцәҗ, керг-үүлдврмүд урднь зуралсас дала болшго гиҗ хотл балһсна администрацин барин церглт зарлҗана. Һаха сарин 18-ла өрүн 8 часла Элстин бәәрн әмтн болн гиичнр негдгч микрорайона дорд үзгин базрт селәнә ярмд одҗ чадҗана. Балһсна өмн үзгин районд йөрәлин аһарин шар нисгәгдхмн. Үдлә Диилврин паркт «Элиста Урбан Фест» баһчудын фестиваль болхмн. Дәкәд болхла эн өдр шин пассажирск автобусмудын түлкүр бәрүлҗ өггдхмн. Өдрин чилгчәр тогтсн авъясар байрин фейерверк үзҗ болҗана. Дәкәд болхла һаха сарин 17-ас авн 19 күртл балһсна райодар аһарт цуг саглчин неквр бәрҗ байрин керг-үүлдврмүд давхмн. Ростовск, Волгоградск, Әәдрхнә областьмудар болн Хальмг Таңһчар үүлддг Россельхознадзорин заллтын көдләчнр ветеринарн зака эвдҗ мах зүүтә эдл-уш хулдсн йовдл олв. Зура угаһар давулсн бүртклһнә йовудт Россельхознадзорин заллтын ветеринарн бүртклһнә әңгин государственн инспектор дахулҗах ветеринарн документ уга эдл-уш олҗ авв. Киитрүлдг камерт хулдхар бәәх ут тоодан 20 кил һахан, шовуна махна полуфабрикат бәәҗ. 2022 җил Элстәс зурһан балһснур субсидированн рейс секх зура бәәнә. Өдгә цагт хойр девсңгин хазнас тавн үзгүр: Ростов-на-Дону, Минеральные Воды, Сочи, Санкт-Петербург болн Москва балһснур кегддг рейсмүд теткҗәнә. 2022 җилд хойр региональн үзгәр Казань болн Самара балһсдур шуд авиарейсмүд секгдхмн. Энүнд 140 сай арслң мөңгн илгәгдхмн. Эн тоод Москва орҗахш. Эн балһснур давулдг рейсмүд зуг коммерческ болхмн. Хальмгт көгшдүдин болн инвалидмудын «Целинн» интернат-герин шин бәәрн тосхгдҗана. Шин объект федеральн «Ах үйнр» болн келн-улсин «Демография» төсвәр күцәгдҗәнә. Өдгә цагт тосхгдҗахас цуг давхрин эрсмүд, давхр дунд бетон болн ора босхлһна көдлмш кегдҗәнә. Хальмгин Толһачин даалһврар объектмудын тосхлтыг социальн делгрлтин министр Марина Ользятиева бүрткҗәнә. Шин интернат-гер сән таалта цуг медәтнрт, тер дунд мөч тату улст болхмн. Министр Марина Ользятиеван келсәр, проектн-сметн документац кесн саамд шин технологическ, эмчин, реабилитац кегдх, физиотерапевтическ оборудовань тетклһнд тоод авгдсмн. Энүнә ашт медәтнрт күргдг таал ясрҗ, шин арһта болхмн. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.